Kōn aje itok bwe jen bwebwenato kōn juon mijin kwaar. Ilo āne iturun Kilōñ ṃan etan mijin kwaar eo Likoro e. Juon mijin kwaar eo ekaanij kaṃjak. Innām, ewōr jete eṃṃaan rej, jino er rekar jiroñḷọk er im ba ren jab kabwil niñeañ ḷọk. Ren jab kabwil rōkeañ. Ren kabwil niñeañ ḷọk wōt. Innām rej kabwil niñeañ ḷọk im etal bwe ke enana rej ijeṇ rọọl im kabwil rōkeañ. Emaroñ rej kabwiltok jān Neṃwi. Innām kabwiltok ilo tōkā in tōkā ke eṃṃan aer an liñe eo etelipel, etelipel, etelipel im ḷak, rej iien ḷọk. Kijeek eo an mijin kwaar eo Likoro e. Ej kabwilbwil. Rej ba ko jemen jerin jajjin ri jik. Eṃōj rej men jer. Jete ḷeo, 12. Ak ijoke wāween armej ro, rājet wōt armej. Ro jet aṃ bwe ḷọk eñin im kōmat, kōmat, kōmat ḷọk lale, e, jeri men eo. Jirjiri eo. Bōk wālik, kōrā, wājako. Jirjiri ka, baan ij ka, men eo ej jañ ilo raan kiiō. Āindein joñoul ñōr, ñōr, ñōr. Jotok juon kijeek ur, jotok juon kijeek armej, ioḷaṃa eo kain ajeḷ men. Rej kar jutak ḷọk ur ko im etal im ḷak im naat eik im jabdewōt. Ewōr etaṃ kaṇe ro ej. Ej būrar. Ekaṇe ro ej, ro ej pād ak pād etal, etal bōñōn eo juon. Ḷōḷḷap eo eba, kōṃṃan eo etan pukot tok ṃōk adik ro ej kajjitōk im ri, jab lo er. Lijaroñ rik. Kōn aer bwebwenato kōn Lijaroñ rik im ḷōṃaro nejin. Ḷōṃaro nejin Lijaroñ rik 12. Ijoke wāween armej rein, rājet wōt. Innām ekar jiroñḷọk er. Ḷōṃaro eo, ḷak koṃ kar kabwil rōkeañ wōt, ak koṃ kar kabwil niñeañ. Eṃōj kijoñ ro rekabwil niñeañ. Kabwil niñeañ, kabwil niñeañ, kabwil niñeañ, kabwil niñeañ, im etal, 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 ij ḷọk. Rej ba jimebōj rọọl ṃōk. Eṃōj kijak ro jet rej ba, aen wōt jimedek, rej ba, ejjab rọọl, ej ḷōḷḷap men eṇ. Ejaje, bwe eñin kaeñour. Ro ej ijeṇ rọọl ṃōk kabwiltak. Niñeañ. Wāto, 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 armej pukot aer ej kōpād lōñ, elōñ ḷọk wōt, rej bar. Etal wōt. Wāto, wāto, wāto. Rej ḷak ilo juon kijeek. Iien eṇ bōk wālik ro e. Ioḷaṃa ke jemen etal bwe juon eo kijeek e mālle. Im ej an mijin kwaar eo jen kijeek ko im ḷọk. Bwe ilo kabwil eo, im jiljino kōppojak ṃae. Ro ej ḷọk wāto ej kanooj. Mālle wōt, rej ba eṃōj. Ri jemen etal kajjitōk im ri kar kōmat bajjek. Kōmat eo ko kajjitōk im ṃōḷaad, ri ḷọk aer kōmat im ri ḷọk. E, al men eo. Men eo. Jirjiri ka. Bōk wālik, kōrā, wājako. Jirjiri ka, baan ij ka, men eo ej jañ ilo raan kiiō. Āindein joñoul ñōr, ñōr, ñōr. Jotok juon kijeek ur, ak jotok juon armej. Ioḷaṃa ej jekdọọn, ewain ke. Men eo jino er bain. Ro ej kōmat eok im jutak ḷọk ur im eok im aolepen etal, etal im naat ḷōṃaro eo ebar tōpar tak. Wāto ṃōk kaṇe ro ej. Ro ej naat. Ebar wāto ḷọk im pād jokjok in ak bōñōn eo juon. Ro ej bar kōppojak, kōppojak bwe jen etal. Eṃōj. Kiin bwebwe eo ba, ekwe ḷōṃa ij waj. Rej ba, ba kwōj waj kōtke. Ke kwōj etal ṇa ruo bwe kwōj bwe wūri eo ke bajjek im ñak ke wāween aṃ naaj. Epepe ippaṃ eo ak. Ekwe jekdọọn. Eo kijak eo ilbukḷọk jān eo ba, ekwe jekdọọn, naaj jemen baj ukwe baj, enaaj ḷọk baj, ḷọk an ur ur jān eo ḷọk. Eṃōj, ro ej kabwil niñeañ. Wāween, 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 etal im ḷak ke ej ilọk. Erọọl kabwil eo. Eñin rōkeañ. Eñin rōkeañ, eñin rōkeañ, wāto ḷọk, wāto ḷọk, wāto ḷọk, wāto ḷọk. Reḷak bar ri ḷọk kijeek eo. Erọọl ḷọk in bōbwil ḷọk jān ioḷaṃa. Juon eo juon kijeek ṃōṃaan. Irooj jej utuḷọk men ko ak kijeek otemjej. Ej bwe ṇe Ṇo, eñṇe Tuwaj. Ej bwe ṇe Jabōnke, eñṇe Tuwaj. Ej bwe ṇe Ḷọr, eñṇe Tuwaj. Ej bwe ṇe Jiṃakon, eñṇe Tuwaj. Etal etal āliktata, ej utuḷọk dekā ḷọk eo. Juon eo ṃakar juon eo juon eo ej men eo. Ej ba, "O, kōj men eo, kōj men ṃōñā ijin." A men eo ej mejaṃ jittoḷọk. Kōj men ṃōñā bwe juon. Ej ṃōñā, ṃōtōrtōr ṃōñā, ej ilọk aer im ṃōk. Ej ba, "Ekwe, koṃ jab ṃōk, juur ṃōk, lọjet jabdewōt eō." Rej ba jiljino ṃaan eo ḷak juur lọjet jabdewōt eō. Ḷak juur ḷak titiñtiñ jar eo. Jet ro aṃ juur lọjet jabdewōt eō, ḷak e waḷọk jar eo aḷap im waḷọk. Rej waḷọk im naaj kab kōm atatiki kakan ko im naaj kar rupe men eo. Rupe, tile im ḷak ṃōjin. Rej jepḷaak im wōjtōkḷọk. Wōjtōkḷọk im kōnnaan ñan jineer. Ekwe, ejako men eo. Ak aolep ej jar eo errā. Kōnke bwebwe eo ruo neen im pein. Eṃōj rej ba, bwebwe bwe ruo neen im pein. Eo ej jalen, eo ej jalen. Rājet, rājet armej. Ekwe bōlen ebwe ijin. Enaaj bar ālik kar bar. Juon tokālik. Eḷaññe jenaaj bar. Eutiej bwebwenato.